यो नंबर वालो चश्मो केरो लाया यार, जो पड़ जा यार, मेरे नजर नहीं आई रो। नजर नी आई रो तो जई तरह कई तरह अबार एडजस्ट करो। अरे सकल कटे है जो मास्टर वणवा री की। जई तरह कई तरह चश्मा-चश्मा लगाई ने, पेन-पेन लगाई ने मास्टर वणई रूं तने। अबार एडजस्ट करो थोड़ा दिन। मारे कई मुट मार 250 रुपये लेने दूंगा घरे। दई दांगा भाया, दई दांगा, घबराओ मत। जय महादेव। जय महादेव। हाँ। तो यो आपणे। यो, हाँ। लो भाई साहब, यो आपणे स्कूल खुलियो मेरे गांव में। अच्छा। हाँ, एलकेजी थी लगई ने 12वीं तक। आपरे बच्चा री उच्च शिक्षा और उज्जवल भविष्य रे लिए लो। स्कूल रो नाम है 2022, 2022। हाँ, समझी गया। अबार हाथू हाथ उपतार में तैयार कीदो पड़तू पहले दिन। हाँ, नया स्कूल खुलियो बिल्कुल। अच्छी-अच्छी नई-नई टेक्नोलॉजी थी युक्त स्कूल है। सब सुविधा है। ए थी लगन जेड तक, पानी पीवा थी लगन पेशाब करा तक सब सुविधा है आपणे स्कूल में। केरो, स्कूल केरो है? स्कूल यो आपणो। आपणो प्रिंसिपल मु, मतलब जो है नी, स्कूल रो मेन जो आदमी रेवे नी, मेन। वो मु। वो मार साहब कौन है भणावा वाला? भणावा रा मार साहब भाई? हाँ यार। मार साहब कौन है? वे के मार साहब ये आपणे। हाँ, हाँ, मैथ्स रा टीचर है। अच्छा। हाँ, मैथ्स में बहुत अच्छो होना है, आगे-आगे तक डिग्री हासिल कर रखी मैथ्स री। हाँ। मैथमेटिक्स में बहुत अच्छा टीचर है। गणित में 1 थी लगन 100 तक गिनती आते हैं ना। दो-चार आगे-पासे वई जा, पण आवे। हाँ, हाँ। तो बहुत अच्छा, आपरे बच्चा रो उज्जवल भविष्य अणा रा हाथां में। आप तो आपरे बच्चा रो एडमिशन आपणे स्कूल में कराओ बस। बहुत बढ़िया, आपरे आसमान तक पहुंचे जाएंगे बिल्कुल। चांद पे से नहीं तक आपरे छोरो दो-तीन दान तो। तो करावांगा बिल्कुल। हाँ, तो बिल्कुल कराणो है नी। हाँ, तो सुविधा कई-कई है इनमें? आपणे सुविधा है नी, बस सुविधा। आपणे सरकारी रोडवेज चाल रही है, वण में आपणे बच्चा ने बिठई ने बिल्कुल आओ-जाओ और आपणे देखणो किराया। फेर बाद आपणे बच्चा खेलवा लिए है, स्विमिंग पूल रो खाड़ो खोद राख्यो बार। वहाँ स्विमिंग पूल है, आपरे बच्चा ने आप भेजो, वासी मेल सको, आप हपड़े-हपड़े तैयार करी बाल पट्टी पाड़ी मेलता, कक्षा में कई दिक्कत वाली बात कोनी। बिल्कुल, आपरे बच्चा हपड़ा की सुविधा है, आपरे बच्चा टॉयलेट सुविधा है, आपरे बच्चा पानी की सुविधा है, आपरे बच्चा रपस पट्टी की सुविधा है, आपरे बच्चा झूला लग जा है। बिल्कुल, खेलकूद की उत्तम व्यवस्था। तो अणमें भणे कदी का सोरो न्यू? भणे भी गा नी। कदी? भणवा लिए तो ये तो कक्षा में भणी-भणी आखी उम्र ही वही, भणी अच्छा भी रात है नी। तो विकास कक्षा रो करो। तो कक्षा रो विकास करांगा। कक्षा रो विकास भी है, कक्षा रो विकास देखो आपणे, बिल्कुल। और अणमें एक और न्यू चीज है। अगर आप, अबार नयो सत्र स्टार्ट होयो, तो अगर आपरे बच्चा रो अबार एडमिशन कराओगा, तो अगले साल सुदी अगर बजट वही हो, टेबल-कुर्सी ले लांगा। हाँ। तो जो आणी साल भर्ती होवे ने, वणा सोरा ने टेबल-कुर्सी बैठांगा पो। वणा ने पहला बैठांगा। न्यू। अबार दरी पे बैठो। हाँ। हाँ, तो अबार वो नी, तो बजट रो थोड़ो इधर वही रो डामाडोल है जो। तो बिल्कुल आपरे बच्चा ने आप एडमिशन कराओ, एलकेजी थी लगाई ने 12वीं तक स्कूल है। तो अणमें आपणे 10वीं बाद कई-कई सब्जेक्ट विषय है? विषय? विषय तो आपको वणई दांगा 5-10 मिनट में, मैं तो विषय वणवा में कदी टाइम लगे। नहीं, नहीं, विषय है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट तो जो है नी, बिल्कुल जो आपरे है नी, हिंदी है, हिंदी साहित्य है, गणित है, मैथ्स है, और साइंस है, विज्ञान है, सामाजिक विज्ञान, सब कुछ है अपने में। जो सब्जेक्ट है नी, संस्कृत, संस्कृत कतरी बढ़िया सब्जेक्ट, वह भी अपने स्कूल में मौजूद है। एग्रीकल्चर भी है आपणा में। हाँ। पण यार, ये मारसा बरगा देखाई नहीं रहा यार। हाथू हाथ उपतार रे तैयार कीधा था का मास्टर है नी। अच्छा। हाँ, काल परसों सुदी बोकड़ा सरई रा था, अबार-अबार तैयार कीधा मास्टर। तो मास्टर तो कई दिक्कत मत लो, सकल सूरत थी कई में ज्ञान मिल जावे। हाँ। मारसा में खूब ज्ञान है। आपरे बच्चा रो उज्जवल भविष्य अणा रा हाथां में। अरे बात समझ ने। तो आपरे बच्चा रो एडमिशन कराओ जल्दी थी जल्दी आपणे स्कूल में आप। हाँ। ऐसो ने थाने बती वही थी, थाने सोरो ही पंजाब बैठो-बैठो आखो-आखो दिन बेरोजगार बती। हाँ, साहूकार थाण बच्चा जो भविष्य थाण थी, थाण बती नहीं वे, थाण बती हूँ, वो खाली नवरोज नहीं बैठो रे। साहूकार के? तो बच्चा रो एडमिशन आपणे स्कूल में कराओ यूं। तो क्यां थी लाऊं बच्चा मु? आपरे है नी, बच्चो लाओ ने, बच्चो एडमिशन कराओ के। घर में वेगा। हाल मांडो थोड़ी वयो को मारो। मांडो नी वयो आपणे? हाल नी वयो। तो, तो ही बच्चा तो वेगा के? अरे, सॉरी, रे गई। अच्छा, तो बच्चा कोनी हो। तो एक काम करो, आप वही जाओ 12वीं में भर्ती। चलो। मैं, मु नी वही सकूं यार। ये ऐसे बोणी टेम पे नटे कोनी यार। हाँ। अरे, मु ज पढ़ावा जई रो एलकेजी थी 5वीं तक मेरे स्कूल में। गवर्नमेंट टीचर? हाँ। अरे? 3500 रुपया महीनो। ओ थारी मार थारी। मार साहब से कई तू। तो बोणी खराब हो गई है। तो ठीक है भाई साहब, तो आपरे एरिया मेरे अगर कोई बाल-बच्चा वे नी आस-पड़ोस में, तो वणा एडमिशन आपणे स्कूल में करा दो। ठीक है नी? ठीक है भाई साहब, बिल्कुल कराऊंगा, कई दिक्कत ये, ठीक है। ठीक है, चलो।